ตุลุงก็พักเบรกแล้วก็ยกย้ายไข้ตีเตียวไปเตียวมายืดสินยืดสาย ไปทำธุระส่วนตัวแล้วก็มานั่งอู้กันต่อในชั่วโมงที่ 2 เนาะ ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการ แต่ว่าไปก็สัพเพเหระปกิณกะของลุงไก่แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง แต่ความจริงเป็นรายการ เจ้าของรายการเปิ้นมีเนาะ ท่านพระสมุ พงศกร ธรรมทีโป อาจารย์เชื้อนะ เปิ้นอาพาธอยู่เนาะ บ่สามารถที่จะมาออกรายการเตออีนะ ตุลุงก็ได้รับมอบหมาย ถวายเวลาฉันทานุญาตจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะ ผู้อำนวยการคืนสีขาว ว่าตุลุงแตนไปเลยๆ กันเน้ออีนะ ตุลุงก็รับหน้าที่แตนไปเนาะ ตุลุงก็เอี้ยทำการบ้านค้นคว้า นะ หาข้อมูลมาเอานำเสนอหื้อศรัทธาญาติโยมนะ เออ ก็ว่ากันไปเล่ากันไปศรัทธา วันนี้ก็เป็นวันห่างวันดาเนอะ วันที่ 4 พุกวันที่ 5 นี่วันปุธโตย แล้วก็เป็นวันศีลนะศรัทธา ปุธใน เปิ้นก็ปิ้งปุธเนอะ ปิ้งปุธนี่เปิ้นตักบาตรเตียงคืนกันนะเนาะ พระอุปคุตนี่เปิ้นจะมาบิณฑบาต แต่ละวัดเปิ้นก็จัดกันนะศรัทธา ตักบาตรปิ้งปุธเนี่ยนะ พระอุปคุต แล้วก็เป็นวันมาฆบูชาโต ย เป็นวันสำคัญ เป็นวันสำคัญที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์อีนะ ก็ได้ยินครูบาอาจารย์ได้เล่ากันไปหลายตนแล้วนะ ตุลุงก็ไม่ได้ค้นคว้าละนะ ก็ฟังครูบาอาจารย์กันไป และในตอนนี้ก็ตุลุงก็ จะน้อมนำเอาพระธรรมเทศนากันเนาะ ธรรมอานิสงส์ของการทำบุญงานศพ จัดงานศพก็ตาม เป็นธรรมตุอุ่ยเนอะ หลวงปู่ หลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโม ตุอุ่ยเฮาเปิ้นได้มอบหมายถวายตุลุง วันพุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์นั้นก็จะได้ซอกหา ธรรมอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน ผ่องกา ปนนันปั้นเขาขายนะ ไม่กิมหลังเขา หลายๆ ท่านที่เปิ้นมอบหมายถวายมา เป็นคติธรรมพร้อมสามพร้อมก็เอามานำเสนอศรัทธาได้ฟังกันไปเอกอะนะ เป็นน้ำธรรมคำสอน ฟังแล้วตึงเบิ่มกายนะศรัทธาเนาะ ฟังกันไปเถอะนะ อยู่ตั้งบ้านตั้งจองนี่ก็หลับฟังไปก็ได้ โอ้ หลับฟังไปได้ยินตุ ฟังไปหลับไปกันเนาะ อันนี้ก็ฟังไปหลับไป เออ ศรัทธาญาติโยมได้จุ่มอกจุ่มใจ ศรัทธา ตอนนี้ยังเจ้าอยู่ ในรายการตุลุงเป็นรายการวัดใจเปิ้นตื่นเจ้าก็ฟัง บ่าเดี๋ยวนี้มันได้หลายตางเนาะ เฮาบ่ได้ฟังตอนเจ้าก็ฟังย้อนหลังก็ได้ ฟังย้อนยุคย้อนหลังก็ได้ ศรัทธาญาติโยมเอ๋ย แล้วไปอู้นักตุ ฟังธรรมก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ ฟังน้ำฟังธรรมก่อน เดี๋ยวก็มาอู้กันทำกรรมเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุนนะเต อุทะกัง วุฏฐัง ยะถา นินนัง ปะวัตตะติ เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ ติ สัทธา โว ดูลา สัปปุริ สะ ตังหลาย ตังหญิงจายหนุ่มเฒ่า อันมีศรัทธาเก้าเป๋นประธาน ตังมีใจ๋บานจมจื้นมักใฝ่ จื้นจอยมักใฝ่ฮอยตางบุญนะ หื้อตาหนุนบ่ขาดบ่ ผะมาท ลาสาบัดนี้นา หมายมีศรัทธาตังหลาย ตังอาศัยวงวานปี้น้องมิตรแก้วป้องสหาย คำมีใจ๋ใฝ่ฟังธรรมพระศรัทธา จึงนำดูบุพา ดวงดอกตังเข้าตอกเตียนไฟจตุปัจจัยหลายเยื่องอันเป็นเครื่องบริวารละ มาถวายยอดตานยอยื่นด้วยใจชื่นยินดีแม่นอานิสงส์มีผาเสริ ฐได้บังเกิดมีมา ขอยอมมือสาส่งยุอุทิศกุศลไปสู่อันผู้มรณจุติตายพระกาพระชีวิตขาดเสียตน จะขอ กุศลเยื่องนี้ไปลอดที่ดังไม้แก่ผู้ตายเตี้ยงแท้แด่เตอ อนิจจา วะตะ สังขารา อันว่าสังขารทั้งหลายนี้นะบ่มันบ่เตี้ยงฮู้ความเงี่ยงไปมาสัพเพ สัตตามวลหมู่อันเกิดมาสู่ ในอาโลกย่อมอาโภคแผ่พันมีอานันต์หลายแหล่มีจูงแง่สถาน กันกรรมปาปันจ่องหอยย่อมกากาดก้อยเป็นผี บ่มีไผหนีป๊นจากตังทุกข์ยากประวำวาย แม้นเราจักมีสัมปติหลายมากกว้างเป็นเจ้าจ้างกษัตริย์หรือว่าคนอนาถายากหลา ย ก็บ่อาจเว้นได้ตั้งตายต้านต่างหลาย มวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรม จงได้จำเมียดมัน อย่ากึดสอดดันถึงสังขาร จักเป็นการบอกเล่าว่าเตือนตัวเก่าว่ายามวันกะเน่งหันบ่เหือถึงการชาติเกิดเป็นไม้ ว่าเกิดแก่เจ็บตายตวยมารู้พิจารณาดังนี้หากแม่นตี้กองธรร ม กันว่ากรรมนำมาลอดก็จักมวยมอดเป็นผีหรือพยาธิมีป่วยไข้ บ่อาจเว้นได้ตั้งตายบ่ใจก็บ่วนวายหน่วงคอนบ่ ลุ่มร้อนมองผ่าน เหลือเป็นสายวงวานพี่น้องคนเกี่ยวข้องกับเรากรรมปาเอามาลอดได้มวยมอดมรณา ก็บ่ตุกขาเอ้าไหม้ ย้อนว่าเรานี่ได้ขวาดรู้คะนิงอยู่เป็นหมาย เถิงการเกิดแก่เจ็บตาย ปัดพรากบ่พ้นจากโลกี ผู้ใดคะนิงมีดังนี้ นักปราชญ์เก่าจี้ไข จา ว่าผู้นั้นนาประเสริฐ ปาหื้อเกิดสวัสดีแลนา ตัสมา สาธะโว เหตุนั้นไซร้ คนน้อยใหญ่ยิงจาย จงคะนิงหมายรู้ลอด ถึงความมวยมอดกามีมา กันว่า ตัวเราลามวยม้างจากโลกกว้างเมืองคน จักมีสังติดตนไปหน้า จักต่ำจ้าเคืองขี หรือสวัสดีนั้นเล่า พระพุทธเจ้าหากเทศนาว่า กัมมัง สัตเต ภาวิชาติ หีนัปปณีตายะ ดังนี้ ไขกล่าวจี้ขียา ว่ากรรมนานามวลมาก ย่อมจักงานลักสัตตา ตามกรรมอันได้กระทำมานั้นโสด กระทำกรรมโหดอันร้าย บาปตอบสายปาเม หื้อได้เคืองขีเอ้าไหม้ ส่วนว่าก๋าตำกรรมดีไว้มากน้อย บุญจ่องหอยติดวันนา ได้สุขสันต์ค่ำนา ได้สุขคืนวันค่ำเจ้าดังนี้แหละนา บัดนี้นา ต้านตังหลายหนุ่มเฒ่า อันมีศรัทธาเก้าเป็นประธาน อันมีใจ๋เจยบานจื้นจอย บ่ละถอยกองดี คะนิงมีกึ๊ดล่อ เถิงคนมวยมอดต๋ายไป เถิงจักรักกั๋นเปียงใด นั้นไซร้ ก็เอื้อเฟื้อกั๋นบ่ได้นานนำ มีแต่ก๋านก๋าตำกรรมตังบุญ หื้อตานหนุนหยาดน้ำ อุทิศพร่ำไปหา ยังผู้มรณะมวยม้าง จากโลกกว้างเมืองคน อันบุญกุศลอันนี้ จักส่งอายุหื้อได้อยู่สวัสดีแลนา เย ญาตินัง โหติ สุขิตา ญาตาโย ตี้นี้จะขอหื้อศรัทธาญาติกะมวลหมู่ อันนาต๋ายไปสู่โลกหน้า อย่าได้ตกต่ำจ้าสามานย์ หื้อได้ สำราญค่ำเจ้าแลนา สัพเพ สัตตา อันว่าเพศตังหลายหนุ่มเฒ่า ก็มีใจ๋บ่เศร้าเจยบาน กั๋นว่าได้ฮับส่วนบุญตานแล้วโสด ก็มีใจ๋ปราโมทย์ยินดี สาธุก๋านมีสาสาว ปันปอนนากล่าวไขจ๋า ว่าขอหื้อญาติกาปี้น้อง อันอยู่ในแห่งห้องเมืองคน ว่าจีรันนาวันตุ โน ญาติ เยสัง เหตุ ลภามาเส อัมหากัง กาตา ปูจา ทาลกา จา อันนิปลา ดังนี้ ว่าญาติกาปี้น้อง ผู้ใดมีใจ๋แผ่กว้าง มาก่อสร้างตังบุญ แผ่กุศล หนุนมาลอด บ่ละทอดตั๋วเฮา บุญบ่เบานี้เล่า ขอปอกเต้าคืนครอบ สยองตอบไปหา ยังญาติกาหนุ่มเฒ่า หื้อมีอายุ 120 ขวบเข้าวัสสา ฝูง โรคาพยาธิ ก็อย่าได้มาปาดอินทรีย์ สัมปัตติมีบ่ไหลดู ตั้งใจ๋ต๋ามใจ๋เด็ดเตอ จุมศรัทธาตังหลายมวลหมู่ ได้พร่ำฮู้หันหน ยังกุศลแผ่กว้าง อันได้ สร้างมีมา เมื่อจุมวงศาปี้น้อง มิตรแก้วป้องเจ้าจุม ถูกกรรมมาสุมจาต๋ายจาก มาเลิกซากสงสการ กระทำบุญตานหยาดน้ำ อุทิศ พร่ำปันหมาย ไปหาผู้ต๋ายพรากหน้า อันว่าบุญแก่กล้าดวงใส แม่นจักตกน้ำก็บ่ไหลแต๊สาย ตกยังไฟก็บ่ไหม้หายสูญ เตี้ยงจักหนุนคืนครอบ สยองตอบเล่า ลา อานิสงส์มีนำหน้าแต๊โสด คือยังประโยชน์ปัจจุบัน การต๋ายดับคานมวยม้าง จากโลกกว้างเมืองคน ย่อมเอาตนไปเกิด ตี้ผาเสริฐเกษมศรี เพื่อเป็นของดีหลายหลาก อานิสงส์จากงานบุญ อันจักหนุนคืนครอบได้ จ่องหอยได้จื่นจ้อยเจยบาน บ่หื้ออับผานต่ำจ้า มีคุณกว่าเงินคำ เป็นสะเปาคำนำไปลอด เวียงแก้วยอดเนรปาน อันสำราญค่ำเจ้า บ่แก่เฒ่าจะลาแลนา นิติตัง ขียาสังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุธรรมอานิสงส์จากงานบุญศพ ก็บังคม สมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ธรรม มรดกธรรมปื้นเมืองเฮานี่เนาะ ศรัทธา เป๋นธรรมตุ๊อุ้ยเน้อ หลวงปู่ หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธรรมโม ปู้น อยู่วัดแม่โป่งดอยสะเก็ดปู้นนะ เปิ้นมอบหมายถวายมา หลายปี ก็ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมหลวงปู่ตุ๊อุ้ยเน้อ เอาปอนธรรมไว้ก่อนเนาะ ศรัทธา เอาปอนธรรมกับตุ๊อุ้ยก่อนเน้อ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทานะสีลิสสะนิจจัง วุตตาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพลัง เอาแล้ว จบลงไป ปอนก็ฮับไปแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตื่นกั๋นมาพองแล้วก้า กะว่าหลับไปต๋อนตี้ตุ๊ลุงเตศน์ธรรมนั้นจ๊ะ มันเป๋นธรรมกล่อมหลับ นำธรรมคำสอนเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ย้อมจิตย้อมใจ๋ ศรัทธาญาติโยมได้ฟัง กั๋นก็ม่วนอกม่วนใจ๋กั๋นไป ตุ๊ลุงก็สรรหาเอาหั้นน้อยนี่น้อยเนาะ มาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันเนี้ยเป๋นก๋านสืบจะต๋าคนเฒ่านะ บางเต๋อบางทีเปิ้นนอนบ่หลับก้าอี้นะ ปรุงอกปรุงใจ๋ได้ฟังนำธรรมคำสอน ก็จุ่มอกจุ่มใจ๋ไป ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะขอใจ๊เวลาประกาศข่าวสารงานบุญครูบาก่อนเด้อ ครูบาอาจ๋ารย์ตี้ฝากห้อมประกาศ ฝากประกาศมาเนาะ ได้ประกาศข่าวสารงานบุญก่อน ศรัทธาญาติโยม ก็ในวันตี้ อันเนี้ยเน้อ ศรัทธา 5 เถิง 9 กุมภาพันธ์นี่งานประชุมเพลิงศพของตุ๊ลุงศรีมูล ศรีละเตโชเน้อ หรือว่าพระอธิการศรีมูล ศรีละเตโช อายุเปิ้นได้ 51 ปี๋นะ 71 ปี๋ เปิ้นเป๋นอดีตเจ้าอาวาสวัดห้วยสะแลเน้อ ตำบลหนองปลาสะวาย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดละปูน เปิ้นได้ละสังขารไปก็หลายเดือนละนะ แต่ว่ากรรมก๋านก้าเจ้าบ้านปี้น้องเจ้าบ้านเปิ้นก็กะอัน กะเกมกั๋น วันตี้ 6 นี่ก็เปิ้นจะได้อังคารรัตนาสรีระร่างอันไร้ดวงวิญญาณของตุ๊ลุงศรีมูล ศรีละเตโช นะ ขึ้นนอนผาสาทนกหัสดีลิงเน้อ จะได้หลากผาสาทกั๋นนะ ศรัทธา ปอยล้อเน้อ ปากั๋นไปหลายๆ โดยเฉพาะปี้น้องท้องฝายดอยแดงเนี่ยมาหลายๆ เน้อ ปออดุลปฏิคำ แม่สายพิณเขานี่ ตึงหลวงตึงหลายเนาะ คนเฮาก็จะสิ้นสุดก๋านตึกต๋ายดาเน้อ ตุ๊ลุงเปิ้นก็ได้มาบำเพ็ญบารมีธรรม สร้างวัดสร้างวาเป๋นดีเป๋นงามเนาะ ก็ใผจะไปฮับสังก็ดี จะไปเปิดโฮงตานก็ดี ไปฮับเป๋นเจ้าภาพโฮงตานกำสังฆาเนี่ย บริจาคปู๋จาโลไม้เงินโลไม้คำผ้าปังสกุลก็เจิญเน้อ 5 เถิง 9 วันตี้ 9 เป๋นวันประชุมเพลิงศพเน้อ ตี้วัดห้วยสะแล ตำบลหนองปลาสะวาย อำเภอบ้านโฮ่งเน้อ แล้วงานต่อไป ศรัทธาญาติโยม อันนี้ใก้เข้ามาแถมหน่อย 9 เถิง 11 เน้อ งานปอยหลวงเน้อนี่นะ 9 เถิง 11 กุมภาพันธ์นะ เปิ้นปอตานตุงกั๋นละ ก็จะมีปอยหลวงอุโบสถหลังใหม่ วัดฟ้าหลั่งเนอะ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูปิยกิจปรีชา เจ้าอาวาสเนอะ พร้อมกับคณะศรัทธาสันหินฟ้าหลั่งนี่ เปิ้นจะปอยหลวงเนอะ 9 10 11 นะ ศรัทธาญาติโยม ไปร่วมกินร่วมตานกันเนอะ ละแวกใกล้เคียงก็ดี ไปฮ่วมกินฮ่วมตานกัน อันนี้ไกลไปแถมหน่อยหนึ่ง 21 22 23 24 กุมภาพันธ์ปู้นเนอะ เปิ้นจะเข้ากรรม แล้วก็งานประเพณีโดย ที่วัดศรีมหาโพธิ์ตะโป ธาราม ดอยถาด พระเจ้าหลวงปู้นนะ ตุ๊ปี้จำเริญ โชติธัมโม ฝางปู้นนะ อันนี้ก็เปิ้นจะเข้ากรรมโดย ประเวณีโดยนะ ที่วัดดอยถาดปู้นนะ ประเวณีที่วัดศรีมหาโพธิ์ตะโปธารามเนาะ แล้วนี่งานต่อไป งานเข้ากรรมเหมือนกันเนอะ อันนี้นะ งานเข้ากรรมก็คืองานรุกขมูลกรรม อันนี้ของคณะสงฆ์ตำบลวังผางเนอะ เปิ้นจะเข้ากรรมกันที่วัด ที่ข้างวัด ศาลาอเนกประสงค์ หน้าวัดเหล่าปงเสือเนอะ เหล่าปงเสือ ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 8 กุมภาพันธ์ พูกวันฮือนี่แล้วกันนี่เนาะ พูกแล้วกะ วันที่ 5 นี่วันศีลเนาะ จะเข้าวันพูกนี่ก็เวลา 18 นาฬิกาก็ตานตูบตานปาง 17 นาฬิกาเนาะ วันที่ 5 ถึง 8 กุมภาพันธ์เนี่ย ละแวกใกล้เคียงเนี่ย ไปสร้างเข้ากรรมกันตอนเจ๊า เมื่อคืนก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะ ที่ข้างวัด ที่ศาลาอเนกประสงค์ วัดเหล่าปงเสือนะ ในเมตตาธรรมพระครูประโมทพรรณาไสย เจ้าอาวาสเนาะ แล้วก็พร้อมด้วยคณะศรัทธาพี่น้องจาวบ้าน ตึงหลวงตึงหลายก็ไปกินไปตานไปสร้างเข้ากรรมกันเด้อ แล้วก็อันนี้งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ สรงน้ำพระพุทธรูปและพระบรมธาตุ อนุสาวรีย์อดีตเจ้าอาวาสครูบาเฮือน พระครูเฮือน สิริวิชโย แล้วก็พระครูพิพัฒน์จันทวงศ์ วัดสันเจดีย์ริมปิงเด้อ วัดหนองปลาสะวายนั่นเอง อำเภอบ้านโฮ่ง ก็ในวันที่ 16 17 เด้อ กุมภาพันธ์ 16 17 กุมภาพันธ์เนอะ โดยเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูอินทวันทิพากร เจ้าคณะตำบลหนองปลาสะวาย เจ้าวัดวัดสันเจดีย์ริมปิงเนอะ ตุ๊ปี้ก๋วยฝากประกาศมานะ แล้วก็งานต่อไป วันที่ 11 กุมภาพันธ์ เปิ้นจะตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมาเนอะ ที่วัดหิรัญญาวาสเนาะ อันนี้หลวงพ่อเปิ้นฝากประกาศมาเนาะ เวียงตากานก็มีนาปู้นกันเนอะ เวียงตากานนะ 13 ถึง 15 มีนา ปอยหลวง เปิ้นบูรณะศาลาเสี้ยงไป 2 ล้านปลาย บะเดี๋ยวในงานหยังก็ตาม ถ้าบ่ถึงล้านเนี่ย เปิ้นหื้อฉลองนะ 700,000 800,000 นี่ตานสังได้อี้นะ เปิ้นว่านะ ตานหลักล้านขึ้นกันเด้อ เปิ้นจะปอยหลวงได้นะ นี่ก็อันวัดเวียงตากานนะ เปิ้นจะมีปอยหลวงเหมือนกัน ในวันที่ 13 14 15 มีนาคมปู้นกันเนอะ แล้วก็อันนี้ก็ปอยหลวงเหมือนกันเนอะ 10 วันที่ 7 8 9 มีนา 7 8 9 มีนา ปอยหลวงธาตุเนอะ แล้วก็เสนาสนะของวัด ณ ที่วัดร้องธารท่าลี่ ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง ในเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อท่านพระครูประทีปธรรมธาดา เจ้าคณะอำเภอเวียงหนองล่อง เจ้าวัดวัด หลองทานท่าลี่เนาะ เปิ้นสร้างเจดีย์มาโปรดตั้งแต่ปี๋ 57 แล้วก็เสนาสนะต่างๆ บูรณะ โอ้ เงินหลายล้าน ก็พร้อมอกพร้อมใจกันนะ 7 8 9 มีนาเด้อ ปอยหลวง ปอยหลวงธาตุด้วย เสนาสนะที่วัดหลองทาน งานต่อไปนะ อันนี้ก็ วันที่ 14 เนอะ ศรัทธาญาติโยม 14 กุมภา เปิ้นก็จะมีงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุ แล้วก็ที่วัดป่าตองคันธารามเนอะ ตำบลตาตุ่ม อำเภอป่าซาง ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุคนทศิลวิมล เจ้าคณะตำบลตาตุ่ม เจ้าวัดวัดป่าตองคันธาราม งานนี้เปิ้นจะมีปั่นพระเจ้าจักรพรรดิทรงเครื่องด้วยเนอะ พระเจ้าจักรพรรดิทรงเครื่องนี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกเดชาทองเพ็ญ เปิ้นปิ้นเจ้าภาพ 920,000 บาท เป็นเก้าเป็นการแสนสองแล้วนะ จากนั้นก็ไปรวมกันเนอะ ไปหับอิฐปูนก็ไปติวสไตล์ก็ไปช่วยกัน ก็ออกบ่าออกแฮงก็ได้บุญเหมือนกันหมดเนอะ ที่ขวงแก้วอารามของวัดป่าตองคันธาราม ในวันที่ 14 กุมภาวาเลนไทน์พอดีนะ วันแห่งความรัก แล้วก็งานต่อไป งานต่อไป ปอยหลงเนาะ วัด มาปุ้น ปอยหลงวิหาร พุทธบารมี แล้วก็พระเจ้าจุ่มบุญวัดโบสถ์น้ำดิบเนอะ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ เปิ้นจะมีปอยหลงเนาะ 21 22 23 กุมภาเนอะ นะ ที่น้ำดิบเนอะ หรือว่าบ้านอันปุงแก้นะ อันนี้ก็มีนาบุญกันนะ 23 มีนาเด้อ ทำตัวให้วางนะ 23 มีนานี่ก็งานเจริญพระพุทธมนต์ เปิ้นจะมีการทำบุญสมโภชสมณศักดิ์พัดยศ แล้วก็พระครู สัญญบัตรพัดยศ เจ้าวัดวราชจันโท แล้วก็ทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 60 ปีพรรษา 28 ของท่านพระครูธีรกิจจาธิคุณ อดิเรกอธิปัญโย นะ เจ้าอาวาสวัดปากล่องเนอะ ปากล่องนี่ตั้งอยู่ในเขตตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ตำบลน้ำดิบนี่ วัดเปิ้นหลายนะ ทั้งๆ ที่ว่าเปิ้นจะแบ่งเขต 1 เขต 2 ก็ได้ แต่คณะสงฆ์เปิ้นบ่แบ่งปันอะ เอ้ยนะ เอารวมกันนะ มันสามัคคีกันดีนะ ก็ดีแท้ๆ ดีแท้ๆ เปิ้นมีความสมัครสมานสามัคคีกัน ตำบลน้ำดิบเนอะ ที่วัดปากล่องนะ วัดปากล่อง วัดครูบาแก้ว ก็วันที่ 23 เนอะ เดือน มีนาคมเนอะ เวลา 9:39 สืบชะตาหลง ตึงวัดตึงบ้านนะ ปากันไป เปิ้นจะมีซอ ไอ้จูขี้เหม่ง ข้าวต้ย มีย้อนยุค โอ้ มิวสิก แล้วก็มีมวยมันๆ 15 คู่ด้วยกัน แล้วก็มีงานต่อไป บ้านแม่ วัดบ้านสันเนอะ วัดบ้านสัน ตำบลบ้านแม่ อำเภอสันป่าตอง ก็มีงานปอยหลงเหมือนกันนะ ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์เนี่ย อุ้มพุ้งหื้อแล้วกะ วันที่ 9 กุมภาพันธ์เนอะ เวลา 9 โมงเป็นต้นไปนะฮะ ในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการอานัท สุทธิคโน เจ้าอาวาสเนอะ แล้วก็งานต่อไป งานปอยหลงแถมงานหนึ่งนะ งานปอยหลงแถมงานหนึ่งก็ปุ้น วัดดงหาดนาคกันเนาะ ดงหาดนาคเปิ้นก็จะมีปอยหลงนะ ดงหาดนาคนี่จะมีปอยหลงก็วันที่ 1 เนอะ 1 มีนาคม เปิ้นก็โคตานจะเข้านะ ที่วัดดงหาดนาค วัดหาดนาคนี่นะ เปิ้นจะปอยหลง วิหารหลง แล้วก็เสนาสนะต่างๆ ในเมตตาธรรมของท่านพระครูปุณณกิตติคุณนะ เปิ้นก็ปิ้นเจ้าคณะตำบลตวย แล้วก็ฉลองสมโภชหลายอย่างด้วยนะ ศรัทธาญาติโยมก็ไปกินไปตานกันเนอะ ที่วัดดงหาดนาค วัดหาดนาค วัดหาดนาคนี่ก็ปิ้นวัดปอครูเก่าเนาะ ปิ้นนันมนตรีอ่ะ ปิ้นนันมนตรีสิริจันโท เปิ้นธุรกิจตั้งนำมาแล้วกัน เดี๋ยวนี้ฮะเนาะ แต่ก่อนเปิ้นปิ้นอดีตตุหลวงวัดเหล่าดู่เนาะ จัดงานโบสถ์เณรพรรคร้อนนี่ โปดโต้นละอ่อนนัก แต่ก่อนนะปิ้น 200 ป๋ายพุ้นน่ะ ไปโบสถ์เณรก็หั้นนะ ก็ไปช่วยงานเปิ้นตลอดนะ ก็ไปปะกันเนอะ ตุ๊ลุงก็จะไปงานนี่ตวย ได้รับนิมนต์จากปี้น้อยดิวนะ เขิงเสง แล้วก็แถมงานหนึ่งก็ตาวังเป้า โห สุมาเด้อ เขียนไปเลยอ่ะเนี่ย สุมาเด้อ อันนี้งานประเพณีที่วัดสันเหมิงเนอะ วัดสันเหมิงนี่ก็เปิ้นจะมีงานส่งน้ำพระธาตุเนาะ พบโชคทวีศรีสันเหมิง ในระหว่างวันที่ 31 มีนา แล้วก็ 1 เมษาเนอะ ก็รวมกินรวมตานกันเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์ พระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโยนันท์นะ พระเจ้าปิ้นเจ้าภาพปิดทองแต่นธรรมาตินังเตธรรม ก็ 11 ชุด ก็ 100 บาท แจ้งความจำนงหมายได้เด้อ ที่สามเณรเอาหลักปัญโยนันท์นะ ไปรวมกินรวมตานกัน แล้วก็วันที่ 14 ทำวันหนึ่งเนอะ 14 กุมภา ทำวันหนึ่ง ก็ปูนอำเภอแม่ทา ก็เปิ้นจะมีงานส่งน้ำพระธาตุที่วัดทาศพเศร้า อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนนะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวีรกิจสถาพร เจ้าคณะตำบลตวย แล้วก็พระอาจารย์ปนันปันเนอะ อินมาศ ฝากประกาศมา ก็ให้พี่น้องศรัทธาละแวกใกล้เคียงนะ ไปรวมกินรวมตานรวมส่งน้ำพระธาตุกันเด้อ ที่อำเภอแม่ทาพุ้นนะ วัดทาศพเศร้านะ ทำงานในงานนี้เข้ามาใหม่เด้อ วันที่ 15 กุมภาเด้อ 15 กุมภา 68 นี่ก็ นาที งานประเพณีส่งน้ำประจำปีเนอะ ที่วัดกุญชรดิษฐาราม ในเมตตาธรรมครูบา ครูบากรเนอะ งานนี้ก็มีซอวันคำนะ โห วัดเข้าวันเดียวกันนะ วันที่ 15 กุมภาเนอะ 15 กุมภาก็ไปปะกัน ที่วัดกุญชรดิษฐารามตาจั่งเก่า วันที่ 15 เนอะ วันคำอ่ะนะ ไปรวมส่งน้ำพระธาตุกัน อาบน้ำธาตุกันนะ เป็นงานประจำปี แล้วก็ เออ ตึงวันนี่ก็ปูนแหมกำเนอะ ส่ง เตียนต่างธรรมหลวงนะ ที่ มจร ลำปางกันเนาะ วันที่ 5 ที่ 6 เนี่ยก็ฮะเนาะ เออ เปิ้นจะมีงานต่างธรรมหลวงที่ธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดก 13 กันเนอะ ที่ มจร ลำปางนะ แล้วก็โฮงเฮียนโขงขาววิทยานี่ก็ลูกเณรเขาเปิ้นไปเข้ากรรมเนอะ ก่อนที่จะปิดภาคเรียนเปิ้นไปเข้ากรรม เข้ากรรมกันที่โขงแก้วอารามที่โฮงเฮียนน่ะ วัดพระธาตุโขงขาว แล้วก็เปิ้นก็จะไปบิณฑบาตเป็นวันเป็นวันเนอะ ก็ได้ยินเสียงเครื่องเปิ้นประชาสัมพันธ์ก็คือเณร เณรเปิ้นมาเข้ากรรม แล้วเปิ้นจะออกบิณฑบาตนี่กะ ไปเป็นสายเป็นสายนี่นะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 7 เนี่ย 4 ถึง 7 กุมภา เณรเขาไปตะวาละนะ ไปตะวา ไปนอนโฮงเฮียนบ่ เปิ้นไปเข้ากรรมกันเนอะ ช่วงนี้นะ ก็กรรมยังมีหลายๆ ตีอยู่เนอะ กรรมเมืองฝางก็มีนะ ดอยถาดนะ แล้วก็กรรมที่เณรก็แถมเอ็นเนาะ อันนี้เปิ้นฝากประชาสัมพันธ์จะยาวหน่อยเด้อ ฝากประชาสัมพันธ์โดยว่าตางวัดทรายมูล โดยการนำของเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสังวรศิลาภิรักษ์นะ เปิ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดทรายมูล พร้อมด้วยคณะสงฆ์ตำบลแม่ก๊า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ก๊า แล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชมรมผู้สูงอายุ กลุ่มสตรีแม่บ้าน แล้วก็วัฒนธรรมตำบลแม่ก๊า และกลุ่มอาสาเลิศพันธุ์สะพานบุญนะ อาจารย์เลิศพันธุ์จากศรีพลอยประดับยนต์ ศรีพลอยประดับยนต์นี่เปิ้นจะแห่ด้วยกัน มีการมีงาน จะฉลองก็ดี ประเวณีก็ดี เปิ้นจะโฆษณาหื้อ โดยไม่คิดปัจจัยแม้แต่บาทเดียว เปิ้นเป็นจิตอาสาโขบุญ โขสะพานบุญ รวมกับพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าเนอะ ได้รวมกันจัดงานเตดมหาจาร์ขึ้น พระเวสสันดร 13 กันขึ้น นะ ณ ที่โขงแก้วอารามทั้งสามวัดทรายมูล โดยแบบเตดแบบภาคกลางเนี่ยสามธรรมาสน์ขึ้นนะดู โดยได้นิมนต์ท่านพระอาจารย์ราชัน อริโย นะ วัดกวางทองนะ จังหวัดพิษณุโลก โอ้ มาไกลเลยนี่นะ พิษณุโลกพุ้นนะโยมเด้อ พร้อมกับทีมงานเนาะ คณะทีมงานชุดใหญ่นะ ไฟกระพริบ เออ ไม่ใช่ชุดใหญ่มันได้ พร้อมกับคณะทีมงานชุดใหญ่นะ พร้อมกับแสดงประกอบ ซึ่งมีพระเวสสันดรนางมาทีเจ้าจรีนองกันหานี่ แล้วก็ปู่พราหมณ์จูจก เปิ้นจะแสดงออกมาในสาราอย่างปรินิเกยกะ พร้อมกันนี่ก็ได้นิมนต์นักแหล่ระดับประเทศกันเนอะ โดยคือคุณทศพล หิมพานต์ โอ้ อันนี้เจ้าของผลงานเพลงอันนี้กันนะ ปลุกแม่ครัว กับพ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณเนาะ แล้วก็หนองผักบุ้งด้วยเนอะ หนองผักบุ้งด้วย แล้วก็นักแหล่ขวัญใจเด็กๆ นะ มาโลมแหล่ในงานนี้ตวย โอ้ งานนี้พลาดได้กันเนี่ย ระดับประเทศกันนะ กำหนดงานในวันติดที่ 16 มีนา โอ้ 16 มีนาไกลอยู่เนอะหลวงเนอะ พ. ศ. 2568 16 มีนาปุ้นนะ เวลาก็ตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงแลง 9 โมงเช้าถึง 5 โมงแลงเนอะ โดยจัดโครงการเทศน์มหาจาตเวสสันดร 13 กันนี่นะ ครั้งนี้นะ โดยวัตถุประสงค์ เปิ้นมีวัตถุประสงค์ เปิดจะเป็นการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมอันดีงาม แก่พุทธศาสนิกชน ตลอดถึงเด็กๆ และก็เยาวชนทั่วไปนะ สอง เปิ้นนำจตุปัจจัยได้ครั้งนี้นะ เปิดไปสมทบทุนในการสร้างหอระฆังของวัดทรายมูลเนอะ เปิ้นสร้างหอระฆังนะ เสียงดังกังวานเนอะ ไผฮอมกิ๋นฮอมตานฮอมสร้างหอระฆังนะ เสียงกังวาน เสียงดังเหมือนนักร้อง แล้วก็สาม เปิดจัดซื้อข้าวสารอาหารแห้งเนอะ มอบหื้อแก่ผู้ที่ด้อยโอกาส ยากไร้ยากจน เป็นผู้ป่วยติดเตียงกันนี่ทั้งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ไปร่วมงานในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันตามวันเวลาและก็สถานที่ดังกล่าว ถ้าหากว่าท่านมีจิตศรัทธาเนอะ จะโลมไหมนะ ศรัทธา นี่ เปิ้นวงเล็บมานี่นะ จะโลมกันแล้วก็รับเป็นเจ้าภาพกันเตดแต่ละกัน แต่ละกัน 13 กันนะ ตามราศีปีเกิด ตามราศีปีเกิด หนึ่ง ปีชวดหนู อีนะ ก็ทำตัสปอน สอง ปีฉลูปีโง่นี่ก็ทำหิมพานต์เนี่ยกะ สาม ทำปีขานก็ปีเสือนี่นะ ก็ทำตานาขันนะ ทำผูกที่สี่ก็ปีเถาะ ปีกระต่ายก็ทำวันนาประเวท กันที่ห้า ปีมะโลงงูใหญ่ก็ทำจุจกอ่ะ แล้วก็ หก ปีมะเสงงูเล็กนะ ก็ทำจุลปุลนะ จุลปุล แล้วก็ผูกที่เจ็ดก็ปีมะแม ปีม้า ทำมหาปุล มหาพลน่ะ แปด ปีมะเมีย ก็ปีแปะ ก็ทำกุมารบัน แล้วก็เก้า ปีวอ ก็ปีลิง ก็คือ ธรรมสี หรือว่าธรรมทีนะ กันที่เก้า กันที่ 10 ก็ปีละกา ปีไก่ ก็ทำสักกะบันเนอะ สักกะบัน แล้วก็ 11 ปีจอ ปีหมานี่ก็ทำมหาราชเนอะ 12 ปีกุล ปีหมูนี่ก็คือปีจ้าง ปีจ้างก็เอาทำสักกะติ นะ แล้วก็ผูกที่ 13 13 แล้วก็คือปีเกิด โลมปีเกิด ประจำปีเกิดมันได้เอา 13 นั่นเนอะ 13 เนี่ย ศรัทธาท่านใดมีความประสงค์สนใจถวายทานทำมหาจาตเวสสันดร ก็แจ้งความจำนงไปที่วัดทรายมูลเนอะ เบอร์โทรศัพท์ 081 289 8992 081 289 8992 นะ ตามสบายเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ โอ้ อันนี้ก็เป็นรายการประกาศข่าวสารงานบุญเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ประกาศข่าวสารงานบุญไป ก็จะยาวไปหน่อยเนาะ ศรัทธา เดี๋ยวก่อนเนอะ เพราะอันโทรศัพท์ตุ๊ลุงนี่บางทีมันนั้น ไลน์มันไม่ค่อยเข้านะ วันนั้นก็ไลน์มันเข้า เปิ้นก็ส่งมาโลโลนี่ ปิ้นว่าไปปิดไว ปิดไวไฟกะปิ้นเนี่ย เออ มันไปมาเตะขย้ำใดบางคนน่ะ เออ ตักตังไลน์ โอ้ ตุ๊ปี้พลเนอะ ตุ๊ปี้พลไปอยู่อุตรดิตถ์ปุ้นน่ะ ดู แล้วก็มีแม่สีดาคนงาม ปุ้น เปิ้นอยู่เวียงป่าเป้านะ กลุ่มคลื่นสีขาว 148 แล้วก็ชมรมสกายตวย 57 เออ 75 เนาะ แล้วก็โยมจากดอยน้อยพัฒนาหนองหารสันทราย ยงยุทธ มณีวรรณ อันนี้เปิ้นก็ฟังอยู่ปุ้นบ่อแฮ้วลำปางปุ้นนะ เออ ก็ฟังกันหลายว่ะ แม่ชีกันธนีสายยะจากเวียงป่าเป้าปุ้นเนอะ โอ้ ไหว้สาเนอะ ท่านตุ๊ปี้สมเพชรปัญญาโน เปิ้นอยู่วัดป่าไผ่บ่อทองปุ้นเนอะ นี่นะ ป่าไผ่บ่อทองเปิ้นดูแลครูบาตวยนะ วัดเปิ้นงามงาม มีน้ำเมืองไก่อันไก่ไก่กับวัดหั่นน่ะ แล้วก็ แม่จันเรือนใส แม่จันเรือนใสเวงตาการเนอะ ตื่นมาจับพอดีว่ะ แล้วก็มีท่านพระครูสุจินต์ธรรมานุวัฒน์เนาะ ตุ๊ปี้ชาเปิ้นปิ้นเจ้าคณะตำบลโมงน้อย วัดป่าตาน ไหว้สานะครับเด้อ โอ้ วันนี้ลื่นลงเนอะ ปี้อ้ายใต้หัวเฮาสุดทัน สุดทัน วันนี้บึดแต่เกิดรถแตนนะจ๊ะเนาะ บุญส่งจากลำปางไหว้สานะครับ เด้อ แม่อำพร แม่แดงอำพรจากแตนดอกไม้ แตนดอกไม้ก็อยู่ปุ้นเนี่ย จอมต้องปุ้นนะ แล้วก็อันนี้โยมยุพินหอมมาลา พี่น้อยฟังจากแม่โยก ก็วัดไฟหินสัตว์เจดีย์ แล้วก็โยมกนกพิษชัยนา หลานนานาพันธ์เมืองฝางปุ้นเนอะ เปิ้นก็ฟังอยู่ พี่น้องเมืองฝางก็ฟังกันหลายนะ เอิ้นไปตังปุ้นด้วยเนอะ ไหว้สาบารมีธรรม อาจารย์ท่านพระครูศรีรัตนคุณนะครับ เปิ้นประโยค 6 ก่อนนะ แล้วก็เจ้าอาวาสวัดศรีโพธิ์ วัดโสภณารามกันเนาะ ห้วยงูใน เปิ้นถวายการต้อนรับคณะครูบาอาจารย์ที่ไปเข้ากรรมกันนะ ก็จะได้ไปกันหลายเตืออยู่เนาะ เปิ้นจะแปลงบูรณะธาตุเนาะ ในความเมตตาของหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ นะ หลวงพ่อใหญ่เฮาควบคุมดูแล แล้วก็โยมกนกพิษชัยนา พร้อมกับพี่น้องศรัทธาจากห้วยงูนอก ห้วยงูใน ห้วยงูกลาง เปิ้นมีห้วยสามห้วยกันเนอะ วันนั้นเปิ้นมาต่อมกันหมดอะ ห้วยงูกลาง ห้วยงูนอก ห้วยงูใน เนี่ยนะ วัดศรีถ้อย วัดศรีถ้อยนี่เป็นวัดบ้านเกิดของเมตตาธรรม หลวงปอท่านพระครูอดุลศิลกิจเนาะนะ วัดธาตุคำ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ ศรัทธาที่เปิ้นตักมากันตังหลาย หอมกินหอมตานกันไป ศรัทธาญาติโยมบอกเอิ้นเจิญจวน บอกบุญบอกกุศล หื้อศรัทธา พี่น้องศรัทธาได้กินได้ตานกันนะ ใก้ตี้ไหนก็ไปตี้หั้น วันนั้นก็ไปเต็ดหวายลูกนิมิต เตียนวัด วัดนั้นมงคลวาลีนี่ ไปปะใส่ท่านตุปีอินสน จักรวโลโล ตุปีสนนี่เปิ้นก่อนนี่อยู่ด้วยกันนะ วัดพระธาตุดอยน้อย หลังจากที่เปิ้นลาจากวัดพระธาตุดอยน้อย ก็ไปอยู่วัดดอยน้อยเหมือนกันนะ ตำบลดอยแก้วเนาะ ดอยแก้ว อำเภอจอมทองนะ ไปปะกัน ก็ไม่ได้ปะกันจัดมื้น ก็ตุปีก็สีหน้าสีตาก็อย่างเก่าอย่างเดิม แหม บ่เปลี่ยนแปลงไปตี้ไหน เอาละบ่ ตอนนี้ตุ๊ลุงก็จะได้เปิดสายผ่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมก็โทรเข้ามาผ่อนเนอะ ตักทายตังสาย เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง ติดตามฟังเลยครับเนอะ โอ้ ปอนนานเนาะ ครับ อย่างชัดเจนเลยครับเนาะ ฟังตี้สี่ครับ ไม่รู้ครับ เสียงแจ๋วๆ เลยครับ ชัดเจนเลยเนาะ ปอนนานเนาะ ยินดีหลายๆ ชัดเจนเนาะ เลยครับ ฟังธรรม โอ้ มันดี อันนี้ ผมเลือกรักเล่นเลย มันก็อันเปิดวัน ฟังธรรมอยู่อย่างนั้นก็น่ากินนะครับ ฟังธรรมทั้งอยู่ในจิตในใจมันก็อยู่ดีสบาย เนี่ย ก็เจริญรุ่งเรืองครับเนาะ ยินดี ขอบคุณปอนนานหลายๆ เนาะ ครับ กำลังใจให้ตุ๊ลุงครับ ได้อยู่ดีมีสุขต่อไปครับ เป็นผู้ใช้เป็นลูกเป็นหลานไว้นะ รักษาภาพอยู่ ตุ๊ลุง สาธุ ตุ๊ลุงไม่อยู่ พี่น้องบ้านไกลนี่นะ ปุ้น อยู่อันนาน จังหวัดนาน นาน้อย นาแดง พุ้นนะ เอา เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ถ้าเป็นวันติดเวลามันหน่อย มาอ่านข่าวสอยบ่ได้เล่นนา ถ้าเป็นตอนเจ้าเนนหลับแจ่มกา มันก็ดีนาได้ดูกันเจ้า ถ้าเป็นวันจันทร์ยายก็นั่งเหงา ติดล็อกเมื่อเจ้าโทรออกบ่ได้ ได้การแถมวันยายก็ดีใจ หื้อธรรมะไปได้ทำความดี ถ้าเป็นวันพุธก็แปลบาลี พยาบดี ขอหนังสือเจ้า วันพฤหัสศุกร์เสาร์ เขาห้ามว่าเก่า มีเมินแล้วเจ้าได้ 7 ปีปลาย ขออนุรักษ์ ถ้าหมดรุ่นยาย ลูกหลานทั้งหลาย เขาบ่ต่อเจ้า อยู่แถมต่อได้ ยายก็แก่เฒ่า บ่ฮู้เนอเจ้า เพราะเฮาสลา จักตายวันใด บ่ฮู้เลยนะ บ่ฮู้เวลา ว่าวันใดเจ้า เพราะจะอ่านหน้า เอาอาหนุ่มเฒ่า ขอวันการเจ้าแถมวัน ผู้ไหวใส่บา ใส่บาแบกหาม เป็นสาระธรรมวันละบทเจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำวันเด็ดแน่นะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าดีมากนะเจ้า ไหว้สาเจ้า อ้าว สายต่อไป เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ วันนี้ตื่นขึ้นมาก็มีบุญแถมวันเนอะ ได้มีลมหายใจ ไหว้พระตุ๊ลุงก็เปิดตี 3 มาแล้วนะเจ้า แม่สุแก้ว ศิลาพร สิทธิอะ มันโฮงละปูนนะเจ้าตุ๊ลุง ฟังชัดเจนดีนะเจ้าตุ๊ลุงเจ้า กราบไหว้ สา สาธุ สาธุนะเจ้าตุ๊ลุงเจ้า โอ้ ยินดีเนอะ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุนะเจ้าตุ๊ลุงเจ้า สลิดเตเนาะ เจริญปอน พาไปเลย พาไปเลย เจ้า ไหว้สาเจ้าเด้อท่าน เดี๋ยวถ้ามันออกวันนี้มนต์จะไปหาท่านกรรมเด้อเจ้า ยินดีอ่ะเนอะ เจ้า ตางฟังสาธิตเด้อเจ้า ไหว้สาเจ้า ตาล้อ ตาโจก ตาโจก เจริญปอน กราบนมัสการ โอ้ ไหว้สา สายบุญมาแล้ว วันนี้มาแตนเนาะ อาจารย์เสื้อบอก มันอาพาธเนาะ เจ็บป่วยเมื่อยไข้เหมือนกันหมดทุกเนาะ พี่น้อง ดำดำอยู่ด้วยกันได้ 3 วันว่ะ ผมฟังในคลิปที่เพิ่นเทศน์นะ แต่ว่าวันนี้แล้วก็วันพูกว่ะ วันพูกนี่มันแน่เป็นใครจะหมดลมหายใจนะ เนาะ อยู่ดีๆ ตายอ้อมหูนะเนาะ วันที่ 5 เนี่ยผมจะส่ง แต่ดอกกุหลาบนะ ส่งดอกที่ฮักที่หุมกันที่หอมเหมือนอะ ใส่กล่องบรรจุภัณฑ์เคอรี่ไปส่งให้ตุ๊ลุงที่วัดเนอะ ฉลองวันเกิด โอ้ บ่บอกเลยฮะ อันอย่างนั้นไปเปิดกล่องคนเดียวเถอะเนอะ มีอาหารเสียงอย่าง เป็นของกินของฉันเนาะ เอาแบ่งปันกันกิน โอ้ มีความสุข วันเกิดผม ผมยังไหว้ สา Happy birthday วันที่ 11 เนาะ เออ นะครับ แล้วก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่แป้ผมเจ็บตอนเกิดผมแล้วกันเนาะ เออ นะ ได้บวชมาค้ำจุพุทธศาสนา ได้เป็นที่เปิ้งของตกเก่า เป็นที่เปิ้งของศรัทธา อยู่วัดอยู่วาสร้างกันไป เออ ดีกะ บุญนี่ก็เผื่อแผ่ให้กับพ่อกับแม่ตั้งวันนี้ขึ้นเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 11 เนาะ อันนั้นก็จะเป็นวันนิมิตที่ดี เปิ้นตัดว่าลูกนิมิตของวัดว่าให้ เออ ได้กะ เออ ว่าคงหิรันสุภาพดา แต่คืนนี้ก็ประชุมกันบุญนี่ว่าเขาจะจัดขบวนอย่างไรเนาะ ศาลาใหม่นี่นะ ตกลงมีม้าแห่ มีก็เอากันไป ไปจ้วยเปิ้นเนาะ เปิ้นเป็นอันเจ้าคณะตำบลแม่ปุงมาให้เงิน ลุงก็เคยไป เรามาให้เงินใจอ่ะ เออ แต่กันเนาะ เออ แม่นๆ ไปทำครัวพิวัตรก็ไปเทศน์อบรมประชาชนปีที่ผ่านมานี่เนาะ กราบไหว้สาธุลุงด้วยความเคารพนะครับ โอ้ ผมอายุมั่นยืนยาวเหมือนกันเนอะ ขอบคุณหลวงพ่อครับ คุณผู้ฟังเสียงทำไมเนาะ สาธุ สาธุ ครับ โอ้ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ รอมึนไปหน่อย เอ้า เข้ามาใหม่เนาะ 0899556506 เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง นี่แม่บุญปันตาเหียง โอ้ พี่น้องเมืองฝางมาแล้ว ฟังเจ้า ฟังชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า โอ้ ดีแล้วกะ ดีแล้วกะ เจ้า ดีอะ โทรกันมาเนาะ ยินดีเนอะ เจ้า ตัวแทนเมนูเจ้า อันนี้ตัวแทน เอาตัวแทน แม่บุญปันตาเหียงเนอะ เจ้า ขอบคุณ ขอบคุณ สาธุ เจ้า สาธุเจ้า วันนั้นเปิ้นก็มาเป็นผู้จัดการเหมือนกันเนาะ เจริญปอน ไหว้สา กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบา โอ้ ตันใดแกหาเนี่ย ป้อ ป้อไพนะครับ เฮ้ย ฮะ ป้อไพไม่ปรุงอะไร โอ้ เจ้าคิดได้ ขอโทษ ขอโทษ ตุปีสมเพชร วันประดิษฐ์ ตุปีสมเพชรนะ น่ะ ที่สังฆทานน่ะ ตั้งแต่ยักษ์สองตัวครับ เนาะนะ เรียกยักษ์วัดแจ้งกับวัดโพธิ์อะ บอกไว้ใกล้กัน มันจะโฮกยังไงนะ ได้ ยักษ์วัดโพธิ์นะ เนี่ย ท้าวเวสสุวรรณมันจะลอย ท้าวเวสสุวรรณอะ เจ้าก็ได้น้อยมารับมานอนว่ะ ไอ้เจ้าจะถึงบ้าไอ้ ตะกี้ผมได้ยินตุ๊ลุงอ่ะ แต่ประมาณบนเขาครูบาวัดไอ้เนาะ วัดสวายไหน อันพี่อะ วัดอันห้วยแสลครับ ห้วยแสลครับ ใกล้ๆกับบ้านปอดุลนั่นแหละ อันตำบลเดียวกันนั่นกะ ปอดุลเขานี่ตำบลเหล่ายาว แต่มันก็บ่ไกลกันนะ ตัวจริงตัวแกมาหาผม น่ะ เพิ่นก็โทรมาหาผมเนาะ เพิ่นว่าไปเอาหาตุ๊ปี้สมเพชรนี่ เพิ่นมางานขาวดำเนาะ ปอดุล อ๋อ อันกะ วันนี้ นั่นที่ลูกๆหลานไปเอี่ย คนเฒ่าคนเฒ่าไปเอี่ย อย่างเงี้ยนะลูก แป๊บเดียวหยัง เดือนหน้า เดือนหน้า เขา เรียกว่าเฮ็ดในวันเกิดของแก อ๋อ วันนี้นะ จะ เปลี่ยน จะเปลี่ยนแล้ววันที่ 21 จะขึ้นไปกับ มาแล้ว มาแล้ว ผมไปแวะเลย มาแล้ว มาแล้ว อันนี้มุนกะ เพิ่นเป็นหยัง วันนี้ชอบมิงมันเขาก่อน ชอบมิงมันเก่งกันแล้ว ออก พวกน่ะไปเอาตังค์ พวกน่ะหอมบุญน่ะ เลิกกะฮะ ครับ ครับผม ครับ ครับ ก็ว่านั่นแหละ แม่งบอกใครของหามว่าเวียด นี่นะ นั่นกะ ชอบ ว่าได้อู่กันดีสักกำได้ ไข่เชฟว่ะ ก็พระครูก็เขามี อาจารย์ก็มีแขกนักนี่ ผมก็บ่กล้าเข้าไปใกล้อะ เข้าไปมันท้องนี่ ครับ ไหว้สาด้วยความเคารพนะครับ โอ้ ครับ ขอบคุณมาก ไหว้สา นะครับ ครับ ไปด้วยความคิดถึงอยู่ครับ ครับผม โธ่ โอ้ วันนี้อาจารย์พระครูเนอะ พระครูสมเพชร ปัญญาโน วัดป่าไผ่บ่อทอง อ้าว สายสุดท้ายแล้วก็นี่ ป้อบุญตัน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง ป้อบุญตัน ป่าไร่ เจดีย์สามยอด ครับ เนาะ มีด้วยท่านเนอะ ชัดเจนดีเนาะป้อเนาะ ครับ ไหว้สา โอ้ ยินดีหลายๆเด้อ บุญฮักษาเด้อป้อเด้อ สาธุ สาธุ โอ้ เอาให้ได้อีกกันเนาะ เพราะว่าหมดเวลาพอดี สุมาที่เปิ้นโทรมาเนอะ เพราะว่าตอนนี้เวลาตุ๊ลุงหมดพอดี เอาไว้เตื้อหน้าเนาะ เปิ้นปะกัน ใหม่ โชคดีมีชัยเหมือนกันจุคนจุตานเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง